Narupaiki jama Deng Bunting. Nabuntuliki agama, nakuerang maki antama ri dallekanna tuka' ballakku nianrongia kayu bang, nicoccorangia kama, nibaringang doangang 40. Nakupaletto maki poeng Deng Bunting. Ri paladang Fatiha, nirinring pangngumpu, nilego-lego rokko, nijajari sami Allah. Nakuponjo' tong maki poeng Deng Bunting, ri dasere nijalling kawa nialanro bassikalli, nakusungkeang tong maki poeng Deng Bunting, pakke'bu nigiring-giring. Sallo-salloki ammempo Deng Bunting. Nia' tommi Deng Imang niwakkelang appanikka, ana'na tau Makkaya, cucunna tau Madinaya, tau laccinga ri junnu', tangkasaka ri satinja, tau assaya gau'na, nitarima pappala'na. Nakanamo sa'binna kalabini la'biritta Deng Bunting. Naninikka maki anne ri dallekanna adaka, ri dallekanna gallarrang tu mappauta, tu mannapputta ada', ri dallekanna gallarrang tu mabbicarata. Jari le'baki ninikka Deng Bunting, nierang maki antama ampabattui nikkata ri bilik kaislanganga, ri kasoro' islanga, ri pallungang sunduseng, ri tappere waistabarakeng, ri timbawa mata bulang, pakkalli mata bintoeng. Sangkuntu mamaki ilalang Deng Bunting, ana'-ana' bidadari niroko' pakeang nalimpo passarimangang. Nakanamo atinta Deng Bunting, "Sunggu maanne ri itungku, te'nemi anne pa'maikku, kugappa tommi le'banga ri minasangku. Bosi timurung dinging pallate la'latunna sunniaya gau' ri Ali, pangngassengang ri Patima." Natamparang pepe' maki sallang Deng Bunting. Nabiseang tai bani, sombala' kapasa'mo sallang Deng Bunting. Lido pa'anjung nataena galluruna, sannang pibombang nataena kaikena. Kacinikang tommi sallang Deng Bunting. Kasi' ke'bona Madinah, mamumba tommi sallang Deng Bunting, takamangnga lia-lia. Nai' maki mae Deng Bunting. Nakuponjoki ri tuka' tallu anronna, 40 baringanna, siwali kayu mate'ne namate'ne pa'maitta, siwali kayu macinna namacinna pa'maitta, siwali kayu majanna namajanna pa'maitta. Tulusu' maki antama Deng Bunting ri sinjaina ballatta nakimmempo ri pangngadakkang. Iraya-raya alloa Deng Bunting, nikapeki ri baju bunting, tangnga-tangngalloi alloa Deng Bunting, nikapeki lelleng ilau' ka tumalaukia ri Jawa, napau ri baji'-baji'ta bunting. Sipakaingakki baju bunting, taenamo antu katte parekanna maloloa, kisipattoa-toang, kisipa'loa-loang, kisitaba rappo lilingi, kisitanroi pa'dengka-dengka. Anne mae riolo Deng Bunting, nakellaiki tau toata, lima borong-borong sarre, lima mana unti Jawa, nisembang katupa', niroli lappa'-lappatta, pinruang tuju pintallung tassalapangi 41. Mingka anne alloa Deng Bunting, nia' anjuranna pammarentata, iami antu keluarga berencana. Nakanamo kelonna Deng Bunting tu bainea, "Samayangku ri tannungku, tinjakku ri pammalukku, lintakko le'ba' nakulipa' bunting beru." Nakana tommo kelonna Deng Bunting bura'nea, "O Andi, bulaennaki atingku, intannaki pa'maikku, belo-belonaki nyawaku, paramatanaki matangku, manna Batara malla' ngaseng alla' ngaseng." Nakanamo poeng kelonna Deng Bunting bainea, "O Daeng, sikatutuiki tope, sipakaingakki pa'mai, taenamo antu katte parekanna maloloa, pila' lato atamanu." Bunting nai' maki mae ri balla'na matoanta, ri tuka'na iparatta, bunting tabunting nai' ngaseng maki mae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.